Mwega kiongozi, mubango ni cietu na KamaNu M'Tuamwari, na narua tuthome njuno ya Kimiru, riria kaingi muntu endete kana auga akathithia untu na akarega kuthithia. Na iria Mumiru arauga atiri, kwiniria mono ti kuguciarithia. No withirwe ukiaragia mono kana wina au wira na Gichunku beta busy body. No withirwe ukithiuruka na au kunthe indi uti ngugi ukurita, urita ngugi ciiru. Na kairi bachoka bongera o njuno iu bauga, iria ebobaga tiyo ebandaa. Kenda gwita ngugi, ti mwanka wite wire antu nugwita ngugi. Ari kira ki nthie weta urite buu, I mean, uthithie buu ukuuga ukathithia. Ikio waigire Mumiru na ume bwawe akiugaga, iria ebobaga tiyo ebandaa. Kairi kanyua akeeragwa iko kendire ruthea, na kanyua akeeragwa gutiu gatigita, kauga, "Ah, narua, ntindite kurima." Na kwina kanyua wene kagwete uuma. Na ukaigua kanyua kauga, "Oi, watiambite kioro na gakinya no gakira." Ikio nandi wigaga Mumiru akiuga, "Kwiniria mono ti kuguciarithia, kou kwaria mono ti kukuthithia." Iu nio njuno yetu ya narua, na ukare wi mutambone, twite na mbere kuthoma Kimiru gietu. Ibwega ukorirua gu subscribe kiri channel iji, na ukorirua kunenkanira kajua gaka ga Kimiru, kenda ruthiomi rwetu rutigakue na kenda rugatamba. Ibwega.